Yohani, saka 2 a cefang, saka 1 a tosil tangasa saka 12 a tosil. O pararamoday i Kana. Nanoya, mata'elif ko tosa a romi'ad i, ira ko pararamoday i Kana no Kalili. Ira itira ko ina ni Yis. Matahidang ci Yis ato nisawawaan ningra a papikapot i pararamoday. Ma^emin to ko fadisoso' a ^epah, saka pasowal i ci Yisan ko ina ningra, “Awaay to ko ^epah nangra,” han ningra. Pasowal sa ci Yis i cingraanan, “Inaaw, aka patado takowanan a papidemak to maan. Caho ka raod ko pidemakan ako,” han ningra. Pasowal sa ko ina ningra i matayalay a tamdaw, “Ano o maan ko sowalan ningra i tamowanan i, do^do han,” han ningra. Ira itira ko enem a fakeloh a kodeng. O lalosidan no Yotaya a tamdaw konini to sapikorac a misalisin. Ma^edeng 3, 4 a sato ko pinaro no cecay noya kodeng. Pasowal ci Yis i cangraanan, “Tomesen a miparo to nanom kora kodeng,” han ningra. Saka, tangasa han nangra i ngoyos noya kodeng ko nipitomes to nanom. Pasowal sa ci Yis i cangraanan, “Dada, hacolen a patayra i citodongay to tahka,” han ningra. Saka, patayra han to nangra. Tanamen no citodongay to tahka koya nipala^epahan a nanom. Caay ka fana' cingra to nika nai cowaay konini. Deng oya miradomay a matayalay a tamdaw ko mafana'ay. Orasaka, tahidang han to no citodongay to tahka ko fa^elohay a nipararamodan a fa'inay a pasowal, “I 'ayaway ko no tao a pasadak to nga'ayay a fadisoso' a ^epah. Yo malencet to ko tamdawdaw a komaen i, itiya a pasadak to 'afesa'ay. 'Arawhani, anini to ko miso a pasadak to nga'ayay a fadisoso' a ^epah,” han ningra. I Kana no Kalili a midemak ci Yis tonini a sa'ayaway a kafaheka'an a demak. Itira a pahapinang cingra to nika tadamaan ningra. Saka, paso'elin sato ko nisawawaan ningra i cingraanan. Nanoya, malahakelong ci Yis ato ina ato salikaka ato nisawawaan ningra a tayra i Kapirnaom. Itira sa ho cangra to pinapina a romi'ad. Yohani, saka 2 a cefang, saka 1 a tosil tangasa saka 12 a tosil.